Fa ai go ala sama. A toli ya na du fu Leya. Leya na wan yonku meisyo fu 16 yali. A abi wan mma di lobi en te. Ala sani ai du gi en. Ma na wani a wani du den sani de gi en? Efu a abi fu du den sani de gi en? Leya tyobo. En uwii be langa ye, ma a be fuu anga santi anga weti weti. Den koosi fi en di be de neen sikin be e sumee tingi mokisi law. Winsi fa a be moi, a tyobo fi en de be e meke a kon moo takuu. Moo dei e pasa, moo Leya e lasi den mati fi en. Fa i si den be e kon luku en neen osu ape, da den be e gwe taki: "Leya, mi dati ná o kon ya moo ye." "A fii gwe, mi taigi u taki mi be fanowdu u, gwe da u á kon moo." Ho. Na so a be e yaki den sama tu ye, fa i si den be e taigi en wan pisi tuu. Leya á be e man yee den sani de, winsi den sama be e lon gi en na ganda ye, taki: "Ai tingi." A á be abi toobi anga a sani de. Ala mamanten a be e luku enseefi neen sipiki. A be moi gi enseefi. A á be e sumee a tyobo winta di a be e tyai a ini a kondee. Te a faawe a be sa de e waka e kon ye, da den sama be e bigin e lon fu lon go tapu a osu, fu den á mu teke a sumee fi en de. Ai, Leya. A á be wani tyengi, a á be abi toobi anga a sani de seefi seefi. A sikoo, den mati fi en anga den taa pikin á be e kon neen se moo, den be e taki ai tingi. Fa i si a be e waka e pasa, da den be e: "Ew, mi o balaki." Ma Leya á be abi toobi anga a sani de. A fii balaki go. A den sani de a be e taki o. Den professeur seefi á be e man leli en sani, te den á be e wani a go a ini den kalasi fu den. Na so Leya be e fika neen osu fi en ye, a á be e go a sikoo moo, a á be e wasi, a á be e seeka osu, a á be sabi du neks. A mma fi en be e taki anga en o: "Leya, Leya, mi e begi i baa. Mi baka e ati mi, kon yeepi mi wasi sani. Leya, i mu e wasi, yu na wan umanpikin. I mu e wasi den koosi fi i, mi weli fi e wasi den anga guduman. Leya, mi e begi i baa, yeepi yu mma." Ma Leya á be de na a sani de. "A mi e seni i fi i wasi den sani de? Mi dati ná e holi den sani de ye, mi ná o du den sani ya." Neen Leya waka fi en kita kita gwe fi en. A be e waka go neen na a se fu a kiiki o, ma noiti a be e poti en futu go a ini. Noiti. Fa i si den sama be e si a kon doo na a kiiki, da den be e lon teke sani fu den gwe na so. Bika efu a kon a ini a wataa ini ape, den e feele fu a sumee fi en fasi a den. Na so Leya e daai baka e gwe fi en, fa i si a si taki ala sama e gwe. A sabi bun taki na fi en ede ye, ma a ná abi toobi ete wan leisi. Na so den dei e pasa, den mun e pasa, Leya e moo tyobo. Winsi fa en mma be e wasi den koosi fi en de, e boli gi en, e wasi den beenki, e kiin en kamba ini, ala den sani ape. Leya be de fi en tyobo tyobo fanya. Fu te wan mamanten, den sama fu a peesi bigin bali. A mma fu Leya be de na goon e kaabu doti. Neen a kai kpii dede pii. Na so den ala sama e bali de ye, den hali kon taampu lontu a frow ye, den sama fi en e bali, den famii fi en. A frow be weli tumisi. A wooko langa fi en yali. A gaangaan meisyo fi en di a abi de ná e yeepi en na nowan sani. Neen na so Leya e waka e kon luku san e pasa, san e meke bali so. Na so di a kon doo ye, ne a si taki na a mma fi en de a doti ape, a mma fi en dede. Ala sama daai e luku en, wataa na ain, pen na ati. Ma Leya de fi en pii, ai luku, a ná e kee, a ná e fii nowan sani. Na so den sama e taki: "Na yu mma dede dyonson ya, i ná e kee seefi, na yu kii en." "Fa na mi o kii mi mma? A be gaandi tumisi. A mi be e seni en fu ai wooko so ipi?" Na so fa Leya opo en mofu taki de ye, neen den sama bigin bali e kwali anga en na a peesi. Fu te den yaki en, den teke tiki o, neen den toto a meisyo vii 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 go na a se fu a busi anda. Neen den taigi en taki a á mu noiti kon na a se de moo, efuso a o dede. Ai, den kon weli fi en, den yaki Leya puu neen kondee. A ini busi anda, Leya be e akisi enseefi: "Ma san a du? A frow de dede, ná en kii en, fu saide den ati boon en?" Ala fasi ye, a so a de e waka fi en a ini a busi ini te, fu te a go si wan booko osu. Fa a de ape a á be abi nowan sani ye, ma a osu ini de be de kiin kiin, a be abi wan bedi, ma den taa sani na en be mu meke moiti fu go foloisi den sani fi en di be de neen osu kpoo ape. Na so Leya taki na ape a o tan. "Den sama ya e yaki mi puu na mi osu. A ná abi toobi, mi feni wan moo bun wan." A ten de, a pikin osu di a feni de á bun moo di a be abi seefi. Ma a ná abi toobi anga a sani de, a osu de tyobo. Ma Leya á si taki a mu go a ganda go teki sisibi fu kon kiin en. Nono baa, leti enke fa a de tyobo tyobo ape, a so a meisyo didon a ini. A á sabi wasi beenki, a á sabi boli nyanyan, a á sabi wasi koosi, a á sabi sibi osu, a enseefi sikin a á man wasi. Leya bigin tan ape, angii e kon. Ai wani diingi wataa, a go a liba a diingi wataa. Ma angii e kii en. Fisi seefi, a á sabi kisi fisi. Ma winsi a be wani kisi fisi a ná o man, bika a lesi tumisi. Na so Leya e go didon fi en pii, da ai wakiti fu a dei pasa. Na so tu wiki pasa ye, ne Leya be kon moo mangi. A be mangi tyoko, da a be e tingi. Nownow ya i be o denki taki na wan busi sani. A uwii fi en di a á be poti kankan ne en omen yali de, be de koko koko ne en ede, fuu anga doti anga weti weti. Fa i si a meisyo be e waka, da i be o denki taki na wan pisi kaka e waka na a peesi. Na so ai waka, tya, tya, tya. A mu meki moiti fu tyengi, a mu go wasi. Ne na so a kai a ini a kiiki ini dyubum. Di a kon a syoo ye, a be e tingi ete, ma pikinso fu a tyobo ne en sikin be gwe ye. Na so ai waka e go a osu. Mi weli, angii e kii mi. Na so a meisyo kon fii wan sani. Yo denki taki sani be kon taki anga en ye. Ne a taigi enseefi taki a o puubei fu tyengi. Na so di a go a osu ye, ne a luku den sani fi en di a be spaar poti na ape, den koosi fi en di a be go teki ne osu. A meki moiti fu faude ye, a á man faude. A go na baikon meki moiti fu meki wan odu faya fi en. A á man, a á sabi du den sani de. A puubei fu sibi a osu di a be poti toon wan gaan puubel nownow. A á man sibi a osu. Na so a sidon fi en ye, ne a taki, ala fasi ye, efu mi du so ete wantu dei, san o pasa? Ná wan sani. A be wani tyengi ye, ma a tyengi fi en á holi wan hii dei seefi. Kon taki 5 miniti. Ne na so Leya libi a ini a tyobo fi en ini de fi en. 3 dei pasa ye, angii e moo en. Ai fii taki efu a á nyan wan sani, a o dede. Na so a leisi ya a taki okei, a o go kisi fisi. Ne na so Leya teki a pasi fu go kisi fisi. Fa i si a tyobo dyodyo e waka a ini a busi ini ye, kitaa, kitaa, kitaa. A misi taampu a wan siton tapu ye, ne a fee kai gbow. Lolo go a doti anda bubu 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 a ini a busi ini. Fa i si ai lolo e go a doti anda, na so na wan bon stop en ne en pasi ye. A naki en baka gbii. Wuu! Fa a be feke fi en kaba ye, a á be man opo gawgaw. Na so fa a lesi tu, ne a didon fi en na ape, e wakiti fu a pen pasa. Di a si taki a leisi ya efu a á opo a o dede. Ne na so a opo taampu. Ma di a opo ne a si taki en futu koti, wan sani koti en, da a dipi. A mu daai go a kondee baka fu sama yeepi en. Na so Leya teki a pasi, e waka anga wan tiki. Bendi bendi baka ye, e meki moiti fu go doo a kondee. A yuu pasa, 3 yuu. Di a waka kon doo a kondee ye, ne den sama e lon, ma a leisi de a be e bali: U kon yeepi mi, u kon yeepi mi. Ah, mi futu koti, u kon yeepi mi. Ma den sama á be e kon yeepi en. A lon den be e lon gi en, sumee namo a be e sumee gi den so. A go, a koko a wantu doo. Den sama tapu pii a ini osu ini ape, ná wan fu den ná e taki. Na so a meisyo e waka na a ganda de, e bali, e kali yeepi. A wani sama kon yeepi en, ma ná wan sama ná e kon a doo. Wan frow á be si taki Leya be de ape o. Na so a be e waka e go pasa. Ne di a sumee a sumee, ai luku se anga se fu si pe a sumee e komoto, ma a ná e si a sama. Na so di a sani holi en, ne a dyombo go anga baka. Ne a bali: Hei! Ná oli mi, tyobo sani! Yeepi mi baa, mi o dede. Mi futu koti, yeepi mi. A frow taki: Mi, di mma be e dede pikipikiya, i be yeepi en? Go suku yeepi a taa se ye, bika na ya ná wan sama ná o yeepi i. U á be bali i taki ya be mu kon ya moo no? A so a frow daai baka ye. Ne ai sibi a peesi pe Leya be misi oli en. Leya taampu pii, a si taki ná wan sama ná o kon yeepi en. A so a tei en deki ati ye, ne a waka go a ini a busi fi en baka. Di a gwe, ne den sama kon a doo, ne den e luku denseefi, e akisi denseefi efu den be mu yeepi en. Ma wan frow taki: Fu saide u be o yeepi a tyobo sani de? Meke a yeepi enseefi. Sowtu sama a yeepi a ini a kondee ya? Ne den sama piki taki a tuu o, meke a gwe na a se anda. Na so di Leya go de na a bon ondoo fi en de na a busi ini. A fika ape, angii o, wataa o, bee e bali gbrrr. E tingi a peesi vaan, te wantu meti be bigin e waka e kon na a se de. Na so Leya e lasi buulu, ai fii pen, fu te a bigin kee. Ai tyai en na a peesi wowowo. Ma ná wan sama ná e yee en. Fosi toon Leya be e kee. Fosi toon a be e soli enke a be e fii wan sani. Na so fa i si ai kee de ye, sama ná e yee en, ne a gi en lasiti boo. Leya dede. En futu be e poli. Di den sama be e waka a ini a busi e onti yee, ne den go si taki Leya be de na wan bon ape dededede. A so den daai go a kondee yee, den á holi en, den á suku fu beli en seefi. Ne den piki den sama fu a kondee taki Leya dede. Den sama taki, den ná tide ná o go beli en yee, ná wan sama á wani holi en, winsi fa a dede ape. Den e feele fu a sumee fi en, ofu a takuu yeye di be e meke ai de tyobo tyobo kon a den pikin fu den, ofu kon poli den libi. Ne na so den fika Leya ini a busi ini ape. Na wan pooti tda di be abi tyali na ati gi Leya go a ini a busi de yee. Ne a teke a sikin fu Leya go wasi en seeka, weli wan moi sani gi en yee, ne a diki wan olo, ne a beli en. San be e muliki Leya, ná wan sama á man sabi, bika di a fende a kansi fu a tyengi, a á tyengi. Ne na so Leya dede pii. A kodo denki di a fika a den sama ati na taki en a be wan tyobo meisyo di be abi gaan mofu, di á be wani yeepi sama a ná wan sani, a be lesi tumisi. Den sama, a toli ya kaba. Efu i doo lasiti pisi, da fi i sikiifi a ini comment tyobo, da i taigi u san a toli ya e leli u.